Shvngbeí Gvray mòngsvròng vtoshì laq lú nì, dèni pvlacè nònggùn lushìlv́m mòngkà ciq nø, Luka dvbùshv̀ng mòngkà 16 tut, 19 ciq kèní 31 ciq vdùng taq kèní íe. Mvgàm pè nvng Lazaru, tiqkvt nø mvgàm tiq pè v̄le, àng nø shvmoq laqtun nvng vzi shvnvng belaq wa gwashì nø, tiqni nø tiqni v́m maq nø dosúcè v̄le. Vrá gungkøp zøtzøt nø Lazaru tǿò we rvtnvm vsvng tiq gǿ nø mvgàm pè bv́ngkà chit yv́ng shvrú ngòe. Àng nø mvgàm pè v́mjv̀m kèní vjā we v́mpàshirì v́m mvyǿe. Vrá vgirì dira weí gø àng zøtrì leò høq íe. Mèpvng rvtnvm vsvng we gø shìá mì nø, Abraham pvpúm yv́ng svng muqlàng dvzv́rrìí vbun bǿà. Vrá mvgàm pè gø shìá mì nø kǿm bǿà. Iwe àng nø zùpv̀ng dangø laqlaqni dvshà mvhøt sórí v̄l ke, àng ne ngv́ngshì nø dvjaq lú ngì kvt, vrúm vsar yv́ngø Abraham svng gø, àng pvpúmø Lazaru v̄l we svng gø àngí yà ngòe. Àng vkiq nø, vkup Abrahame, ngà svng dvshá èzā ngà, Lazaru àng wv̄lhv̀m mvsóng tì taq zønshì nø, ngà pvlè leq dègwit nang dø dèzv́r rá ngà, pwálv́m wani svmi mvlv̀m yalòng taq ngà laqlaqni dvshà nge a lòe. Wekvt Abrahamí vtà ngò we nø, vcèá, nà dvpvt ìshøt ègv̀n rì nø, nà shini ècúnshì lvpat taq èlúnv́m yà ngà, Lazaruí nø dvshà mvhøt yv̀ng vhǿm yà ngà we svng dvdvm nàshat. Iwe vkvt àng nø yayv́ngø nøt shvlø̀m we lú nòe. Nà nø laqlaqni dèshàe. Vrá nøngmaq nvng namaq dvhø̀ taq nø rvnaq we vkung mètiq lùng dvhv́nge. Yapà kèní namaq pà svng léshì mvyǿ rì gø léshì mvlú nò, namaq pà kèní gø nøngmaq pà svng kagǿ gø léshì màshvla a lòe. Mvgàm pèí, vkupmé, wedø í kvt kèní nø ngà vpè chø̀m svng nàí Lazaru svng dvzv́ràlv́m ngà kórshø̀nge. Pwálv́m wani ngà vnvm pungwà pè shini v̄le. Àngmaq dvbvng dvshà mvhøt we yamúng svng mvdilv́m dvpvt àngmaq svng laq dvshatná mò a lòe. Abrahamí Moshi dvrá lòng gø kàshvtuqshúrì kà gø àngmaq yv́ngø v́lāòe. Nvnvm pèla nø werì kà laq tā a lòe. Wepèí mø̀íe vkup Abrahamá shì yv́ng kèní zun long we tiq gǿ àngmaq yv́ng svng vtv́ngv̄m kvt wa àngmaq nøt língshì longe wae. Abrahamí àng svng àngmaq nø Moshi dvrá nvng kàshvtuqshúrì kà svng dang mvtā nìnø shì yv́ng kèní zun we tiq gǿ dèzá rò nìgø àngmaq tā long we mø̀í a lòe. Mòngkà tāshìnøng we gǿ vrv̀mí Gvray ìshøt vtoshì laq lú nì shvngbe svng oqà.